Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèshv́ng vrá online shv̀ngkà tvyø̄ lvmàng taq mvngú nø, pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 45 ciq kèní 51 ciq vdùng taqkèní íe. Gvray mòngkà vsvng røshìlv́m waí. Pilipmí Nataniel svng lá lún bǿà nø, ang svng Moshií gø dvrá lèga taq vrá kàzutshúrìí gø tvnùò nø vrū yà ngà pè Yosep angcè Nazaret pè Yesu svng nøngmaqí lá lún bǿshà, a lòe. Wekvt Natanielí ang svng, Nazaret mvrìng kèní nø shvla we kapv̀n bung lung ni ma, a lòe. Pilipmí yv̀ngv́m shòlè, a lòe. Nataniel ang yv́ng dì ráì we Yesuí yv̀ng bǿà kvt, ang dang tvnùò nø ku dvgò nøt mvzvng we Israel vjø̀ng tiq pè wae. Natanielí ang svng, nàí kayv́ng kèní ngà èshá ngà ma, a lòe. Yesuí vtà ngò nø, Pilipmí nà svng shini mègo dvgvp nv̀mgwè tø̀ng lv̀mpv̄ng ø nà èvl dvgvp ni ngàí nà svng yv̀ng bǿngà, a lòe. Natanielí ang svng vtà ngò nø, Rabaya, nà nø Gvray angcè pè Israel koqkv́m pè èíe, a lòe. Yesuí ang svng, nv̀mgwè tø̀ng lv̀mpv̄ng ø ngàí nà svng yv̀ng bǿngà wv̄ngkà rvtnø, nà èkv́mèò, ya mvdv̀m ø té ringpv̀n nàí èyv̀ng lú ngòe, a lòe. Vrá Yesuí ngàí kà dø̀ng tiqkà v̄la nìni, muqlàng vtánv̄m nø, Gvray ang muqlàng dvzv́rrì nø, vsvng angcè pè mvdv̀m taq rvlv́ng mv̄nshì yøp mv̄nshì we svng, namaqí èyv̀ng lúngnønge, a lòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Gvrayí nø vsvng kaq cíng rv́n yv̄n nvng ne, vnà shvnarì pv́mv́n we nø, vwawa dø mø̀í. Vsvngí shø̀nò lùng svng kv́mlv́m mvdv̀m, angdèí ni yv̀ng nø, shup nø, yalòng nø dìnge, íe, vdue, yalòng nø mø̀í, wa nø angdèí rvdoq rvwv̄n rà we íe. Leqlà we gùn dvtøp we gø màvl, angdè taqkèní yv̀ng nø, dak dvdvm we gø màvl nìnø, Gvray døngman lòng nvng vcàllv́m v̄le. Dènìò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq Natanielí Nazaret wamà kèní nø shvla we kapv̀n bung ra ni ma wa shø̀ne. Yalòng nø toni kèní vkvt dø angwà vtúng laq yà ku dìì lòng íe. Nàí ni èyv̀ng lú ngò wa nø Pilipmí vdu dø shø̀nò lòng svng yv̀ng lunshìe. Pilipmí nø angí wá lú nò pv̀n svng tvnùng nø wàò dang yv̀ng lunshìe. Ngv́mshì dangrì nø Gvray ang nvng cing rì íe. Vsvng ku cúnshaqì we rvtø̀ angni angdungcè taq wá vdu lùng svng wàlv́m dvpvt Gvray ang gvcvt v̄le. Kàshvbong shvrúngshúí nø shvrúngshú bv̀nlì, dìngku nvng cing gǿí nø dìngku nvng cing we bv̀nlì rì tvnùnglv́m vkvt dø í rì íe. Nøngmaqí wá mvlú nìrì mvgǿmkéì pv̀n rì nø Gvray Gvsvng angí wà lú ngòe. Bv̀nlì rì tvnúngshì dvgvp cíng rv́n yv̄n nvng kv́mnøt vní lòng vní pv̀n muqhǿm ílv́m vchaknge. Dak dvdvm cíng rv́n yv̄n màvl mvlá ngò we shvngø̀mré nø dvdór dv̀ng wáshì we kv́mnøt í nø kv́mnøt màbá we shvngø̀mré gø philosophy subject mvdv̀mø dak dvdvm we mvluq rvt íe wa nø shanshér pè shvrabín koqkv́m Jùn Bórí shø̀n yà ngà. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq, angdèò lvpat taqkèní gø chaqdvp gùn dvtøp we nvng kv́mnøt wa we ya vní pv̀n svng dvhø̀m nø Natanielò kv́mnøt pà dø Gvray kaq Yesu Kristu kaq døngman we kv́mnøt shvngø̀mré dvrá lùng svng lá lún we rvcv́ng cèrì mvng wáshì laq lú ni. Dvzaqshì laq lú nì wvng vrashì nø dvshat weí nònggùn zí mvyǿe. Shvngbeí Gvray mòngsø̀l lòng vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqvng.